Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 14, 2025, tlawngkai ni nga zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu CDF Hualngo in Bukphil khuami minung panga an thlah hrih lo. Matupi ihsin tlansuaktu ralhrang ruak 20 tlun an ser. Myanmar mipi ṭhen thumah ṭhenkhat in ei in ding an nei nawn lo. Paku ramṭhen i ralhrang kem AA in la fel. Raltlan le ramdangmi India rammi sinak pe tum lo ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CDF Hualngo in Bukphil khua i mi panga an thlah hrih lo. A liamcia March ni 11 sun ah CDF Hualngo ralthuam kai pawl in kaihmi Chin ramkulh Tidim peng sung i um tualsung mipi minung 12 sungah Tidim peng sung i um Ngalbual khuami tualsung mipi minung pasarih pawl cu March ni 13 sun ah an thlah thluh zo nain a tang hrih laimi Chin ramkulh Tidim peng sung i um Bukphil khuami minung panga pawl cu ni hnih a kim zo nain tuihsun ni tiang an thlah thei hrih lo, tiah Tidim khuapi sung i um tualsungmi pakhat cun a sim. Chinland Council CC sungtel CDF Hualngo ralthuam kai pawl cun March ni 11 zinglam nai 9 tluk ah Bukphil khua cu an luh cil i mawhnak nei lo tualsung mipi minung panga pawl cu zianghman a san le pang um loin an kai. Cuih tlunah Bukphil khualam pan i fehtu Ngalbual khuami minung pasarih pawl khal an kai ci. Ngalbual khuami tualsung minung pasarih pawl hi India ram, Mizoram kulh lamah hlawh ding i feh tumtu pawl an si, tiah Tidim tualsungmi pakhat cun a sim. CDF Hualngo ralthuam kai pawl in kaihmi Bukphil khuasung i tualsung mipi pawl tla cu Assembly of God kawhhran i Pathian hnaṭuan rero laitu Pastor Sut Khan Mung, ZRAEC sungtel pawl a simi Pa Kin Deih Piang, Pa Cin Do Kham, Pa Gin Do Khup le khuasung i mahten lam lengtu Pa Nang Lam Tuang pawl an si. Cuvekin CDF Hualngo ralthuam kai pawl in Ngalbual khuasung i tualsung mipi minung pasarih an kaihmi pawl tla cu Pa Thawng Khan Kim, Pa Khup Lam Mang, Tlangval Hang Lian Thang, Tlangval Kam Sian Sing, Tlangval Pau Ngaih Lian, Tlangval Dal Sian Khai, Tlangval Lian Za Khai pawl an si i Ngalbual khuami minung pasarih pawl cu March ni 13 sun ah CDF Hualngo ralthuam kai pawl in an thlah sal zo. Hi thu ah hmunram um tualsungmi pakhat cun Bukphil khuasung ah hin ralthuam kai pawl kom sungtel pakhat khal an um lo. Ralhrang kawngsil pawl khal khuasung ah an um lo. ZRAEC pawl i innsang an si ruangah tiin pumaw hawl i an kaihmi pawl an si ko. Kan umnak khua le ram khal a him nawn lo i kilhimnak khal pakhat hmanh a um nawn lo. Ṭihnunnak lawngin a khat thluh thlang, tiah hmunram um tualsungmi pakhat cun a sim. A liamcia ni 19 December, 2024 kum ah PDA Tidim telnak, Chinland Council, Ṭangkhawm ralkap le ZRAEC karlak ah Chin ramkulh Tidim peng le Tonzang khuapi kiang i davawknak a rak suah hnu in Chin ramkulh Tidim peng le Chin ramkulh Tonzang peng sungah tu le tu ti ding rori in davawknak pehzom in a suak, tiah hmunram um zinzoinak tuahtu pakhat i a simmi cu Chin World Media in an tarlang. Matupi ihsin tlansuaktu ralhrang ruak 20 tlun an ser. Chin ramkulh thlanglam hmunram sung i um Matupi khuapi lak davawknak ah ral sungin hramlak i tlansuaktu sungin ralhrang a thitu pawl i ruhro le ruak pawl cu kan hawl hmusal a si, tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Chin ramkulh Matupi khuapi lak davawknak tla cu Chin Brotherhood Operation hmin in Arakan Army, AA ralkap pawl i bawmhsannak in ni 9 June, 2024 kum ihsin khuapi lak davawknak rapthlak zetin a rak fehpi i ni 29 June, 2024 kum ah Chin Brotherhood le Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Chin ramkulh Matupi khuapi sung i hrambuntu ralhrang kawngsil pawl i nambat 304 le 140 battalion, Sit Biuha kung pawl cu an lak thei hnu ah ralhrang kawngsil kut sungin Matupi khuapi an rak la thei. Cuih Matupi khuapi lak davawknak sungah ralhrang kawngsil le an innsang mipum tam zet pawl cu Matupi khuapi sungin hramlak ah an tlan i ei in ding zianghman neih nawn lonak, hriamhma an ngahnak le nat ṭha lo pawl ruangah hramlak ah minung tampi an thi. Cuih ralhrang a thitu pawl i ruhro cu kan hawl hmusuak a si, tiah Mindat peng, Beuna hawl i raltlantu pawl hrang Management Committee ṭuanvo neitu Ku Lau Ren cun a sim. Ku Lau Ren cun Chin ramkulh Matupi le Mindat peng sungah ralhrang kawngsil pawl i ruhro kan sermi pawl van zoh tikah minung 20 tlunta pawl an si. An ruhro pawl thawn carak khamnak angki, an ṭazik, ralhrang officer pawl i hrukmi angki ṭazik, U Pai company pawl in ralhrang kawngsil pawl hrang an khawlkhawm sakmi tangka hmannak catlap le an hmanmi thilri dang pawl khal tampi kan ser ngah. Tualsung mipi pawl i an sim dan vek a si ahcun ralhrang kawngsil pawl i ruhro hi tui kan sermi hnakin a tam sawn thei. Asinain hramlak tupi a tam tuk ruangah pehzom in kan hawl nawn lo, tiah an sim, tiin Management Committee ṭuanvo neitu Ku Lau Ren cun a sim. Chin ramkulh Matupi khuapi lak davawknak ihsin hramlak i a tlansuak theitu ralhrang kawngsil le an innsang, non-CDM hnaṭuantu pawl thawn komkhawm in minung 200 tlun pawl cu 2024 kum July thla ah khan Chin Brotherhood pawl in an kaih thei vekin Chin National Front le Chinland Defence Force pawl khal in Matupi khuapi sung ihsin a tlansuak theitu ralhrang minung 80 tlun an kaih thu le cui ralhrang an kaihmi pawl cu a nung laimi dan le dun vekin an khum thluh thu CNF lam cun an sim. Myanmar mipi ṭhen thum ah ṭhenkhat in ei in ding an nei lo. Myanmar ram sungah ralhrang kawngsil pawl in hramhram i thuneihnak an lak hnu i a suakmi buainak le davawknak ruangah Myanmar ram sung i um tualsung mipi sungin ṭhen thum ah ṭhenkhat pawl in hramthawk ei in lamah nasa tukin harsatnak an tong, tiah United Nations, UN cun March ni 14 sun ah thusuahnak an tuah. Myanmar ram sung i a sosang zetmi davawknak ruangah tualsung mipi minung tingkhat le thawng sawm nga tlun, Myanmar ram sung i ṭhen thum ah ṭhenkhat mipi pawl in hramthawk ei in lamah harsatnak an tong i tualsung mipi minung tingkhat le thawng sawm nga tlun pawl in minung nunnak ruat in bomsannak an ṭul zet, tiah UN lam cun an tarlang. United Nations, UN lam i an report dan vek a si len thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in dothlennak sualtu pawl hnen i hmunram an sun tam caan ah hmunram um tualsung mipi pawl cun harsatnak an tong i cui harsatnak tongtu pawl cun bomsannak khal an ṭul fawn. Ralhrang kawngsil pawl cun hramthawk ei in phurh luh theinak pawl khal an phit i bomsannak petu pawl kom pawl khal ralhrang kawngsil pawl in tum hrim rori in an par i hmalaknak an neih ruangah bomsannak hnaṭuantu pawl khal in harsatnak an ton phah thluh. Myanmar ram sung pengpi 96 percent i a suakmi ralhrang kawngsil le dothlennak sualtu karlak i davawknak ruangah sumpai le luannak hrampi pawl khal a siat thluh. 2025 kum ah fangfai, siti, cite le pe telin hramthawk ei in pawl cu zatek sungah 30 percent tiang a man a kai thluh. Cui tlunah America acozahpi pawl in minung nunnak ruat i bomsannak an pekmi an colhsan thluh ruangah Myanmar ram sung i bomsannak hnaṭuantu pawl tlunah Myanmar ram sung i um tualsung mipi pawl hnen i bomsannak petu ramdang pawl khal in harsatnak an ton phah thluh. Leitlun ram hruaitu pawl dinhmun in Myanmar ram sung i um tualsung mipi pawl hnen i bomsannak petu pawl kom pawl thawn kutkai aw in harsatnak tongtu pawl hnen i bomsannak an pek theinak dingah lamzin sangka onsak dingin forhfialnak kan lo pe duh a si. Cuvekin leitlun ram dinhmun in ASEAN ram pawl hnenah Myanmar ram sung i harsatnak tongtu tualsung mipi pawl hrangah ramri kan theinak sangka an on theinak dingah forhfialnak in peksak dingin zangfah dilngennak kan lo nei duh a si, tiah United Nations, UN lam cun an report mi sungah an tarlang. Paku ramṭhen i ralhrang kempi AA in la fel. Paku ramṭhen Pantawng peng sung i um ralhrang kawngsil pawl in hngetkho zet i umhmun an khuarnak Ngiaucu kempi cu AA pawl i hruainak in dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin an la thei zo, tiah ralhmai thuthang i simmi sirhsan in Yangon Khit Thit Media in an tarlang. AA thuthang hrampi pakhat cun January thla i sin thawk Paku ramṭhen Pantawng peng sung i um Ngiaucu kempi la thei dingin AA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in rapthla tukin ralhrang davawknak an rak fehpi. Davawknak sungah ralhrang kawngsil pawl cun an kempi an sun lonak dingah nasa tukin ralkahnak vanzam an hmang. Curuangah ralhrang davawknak an fehpimi thla hnih tluk an reinak a si. Asinain ṭangkhawm mipi ralkap pawl cu dunglam ah sip tum men loin nasa sawn i ralhrang davawknak an fehpi ruangah tu vekin ralhrang kempi an lak theinak a si. Ralhrang pawl cu dovawknak an tuar thei nawn lo ruangah a liamcia March ni 11 sun ihsin an kempi suahsantu an um. Tu ahcun ralhrang kem zaten AA ralkap pawl in an la thei thluh zo. AA ralkap pawl hin Yakhai ramkulh, Ṭawngkuk peng thawn ramri a dai awmi Paku ramṭhen, Panṭawng peng sung i ralhrang umhmun khuarnak Muthi ṭawng cu a liamcia January ni 26 i an rat laksak thei hnu ah a pahnihnak ralhrang kempi a simi Ngiaucu kempi khal an la thei zo. Ngiaucu kem lak dovawknak sungah ralhrang lam mitthi le hriamhma ngahtu minung tampi an um i ralhrang nungin an kaih theimi a um vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tampi an laksak ngah. Ralhrang kawngsil pawl cun Ngiaucu kem an sun lonak dingah lo thei lo i tualsung mino an kaihmi pawl khal thazaang betawknak ah an hmang i ralkahnak vanzam khal in nasa tukin bom an thlak bawm. Asinain dovawknak thla hnih hnu ah AA le Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kempi cu felfai ten an la thei. Tuidim hmun ah ralhrang kawngsil le ralhrang thazaang betawtu pawl cu U Tipin khua sungah umhmun an khuar i Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in khuapi an luhcilh thei lonak dingah ralthuampi khal duhtawk in an kap i nasa zetin mi an hringhro. Ralhrang kawngsil hriakkhap pawl khal U Tipin le Panṭawng lam i an luhsuah rero ruangah tualsung mipi pawl khal umtlandan ralring dingin theihternak kan lo nei duh. Tuidim hmun ah AA le Ṭangkhawm mipi ralkap pawl cu Yakhai ramkulh thawn ramri a dai awmi Irrawaddy ramṭhen, Paku ramṭhen le Magway ramṭhen sung tiang an lut thei zo i dovawknak kha rapthlak sawn in an fehpi vivo tum, tiah AA thuthang hrampi cun March ni 14 sun ah an phuang. Raltlan le ramdangmi India sinak pe tum lo. Myanmar le Bangladesh ram sung buainak le dovawknak ruangah beunak hawl in India ram, Mizoram kulh i raltlantu le ramdangmi pawl dinhmun in India rammi sinak an neih ding cu a thianghlim lomi a si. A lamzin feh dan khal a si lo. India rammi si duhnak ruang i Aadhaar card tuah tumtu pawl cu Mizo an si hmanh ah nan cohlang lo lawlaw pei, tiah Office of the District Magistrate, Aizawl District lam cun theihternak an nei. Beunak hawl i raltlantu le ramdangmi pawl dinhmun in India rammi sinak i a langtermi voter ID, Aadhaar card, birth certificate, tribal certificate le residential certificate tivek pawl an neih ding a si lo. Khuitawk ram khal i a um lomi a si. Hivek pawl ruangah buainak nasa tukin a suak thei. Hi thu pawl ruangah nasa zetin a liamcia January ni 21 ah khan Secretary, Border Management, Minister of Home Affairs, Government of India Chairmanship hnuai ah thurel tlangnak kan rat nei zo i cuih thurel tlangnak kan neihmi ah beunak hawl i raltlantu le ramdangmi pawl in India rammi sinak an neih ding cu a thiang lomi a si tiah kan pom i kan dokalh a si tiah kan zaten kan cohlang i kan nemhnget fel zomi a si tiah Office of the District Magistrate, Aizawl District lam cun March ni 13 sun ah thusuahnak an tuah. Rammi sinak document tuah tik i theihpinak, recommendation letter a pe ṭheutu Aizawl pengkomh sung i um Local Council, Village Council le YMA branch nan zaten hi thu pawl hi fumfe zet i nan tuah a ṭul i nan ralrin khal a ṭul zet fawn. India rammi sinak diktak a neitu pawl lawng document tuahsak dingin theihternak kan lo nei duh. Cu rualrual in a cozah zung pawl khal in beunak hawl i raltlantu le ramdangmi pawl hnenah India rammi sinak pe hram hlah uh tiah Office of the District Magistrate, Aizawl District lam cun an report mi sungah an tarlang. Cuvekin Office of the District Magistrate, Champhai District pawl khal in a liamcia March ni 6 sun ah thusuahnak a rat tuah ve i Myanmar ram ihsin India ram, Mizoram kulh lam i beunak a hong hawltu le ramdangmi pawl cu India rammi sinak pe lo dingin Champhai District sung i um Village Council, YMA branch pawl hnenah le a cozah zung pawl hnenah theihternak an nei. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.